At 7:57. For Highland Park, number 11, Charlie Lindbergh for hooking. Skating in the boots of greatness. You gotta be kidding me! Holy God! Minor penalties have been assessed on both teams. For the Spartans, number 17, Evan Schultz.